Imanayt, imanayt n tbadut tamaziɣt ɣ umani ma tǧam, azul xawm. Nhara, tusa-aɣ-d zi tendit n Xnifra tanaẓurt-nneɣ Layla, tammaḍt, inaẓuren imeqqranen, amcnaw n Maḥu Rwica, ijen ucamxa meqqran txemmar inaẓuren mani ma tǧan. Tanaẓurt-nneɣ Layla, mida-nɣ tggeḍ nhara? Ad ix yan sketch. Wah, mi xf issawal? Uryaz amedlul. X uryaz amedlul. Ijen ucamxa meqqran x Layla. Zman, da tesrusa tmeṭṭut ṭṭbla i uryaz, da yetteyal alli d iṭṭfi. Ɛad ay tetta nettat, mc icayḍ ca bɛda, mc ur icayḍ da yestennus. Ur as irxis ad tessiwel, mc tessiwel ad tini-as la tḥizun. Xtya n uḍar ɣer bbas. Dɣi, taɣerḍayt n wagger, tarrabɛa ur ikemmil. Da tcefjaɛ Ɛebdelqader Lmusṭac. Aryaz anif, aryaz ajaxjax. Da ɣif-s tesɣuyu, ar itterjujuy. Ad siyqex, ad jeffex, ad sseggex, ad ggux, ad am ix anna trid. Merḥba, anna trid ad yili. Aw, Ɛebdelqader, mani ɣer-c ɛad taryazt? Xas la d-issakcam aryaz tameṭṭut zi lbab, teffeɣ taryazt zi ccerjem. Ar itegga lfuwaṭa, ikmel lkuzina. Ar itegga ccqa, issirid tilula. Ad ibeddel akk d lexruq, ittlem yiwin. Mi tannay da d-id simun ɣer tennint ad as isseɣ ca. Tatlat teddu dat-as. Ifar-tt netta ḍar-as. Isriw imejjan am uɣyul la yusi ṣṣak zi tfel. Frita, sam teɛjeb ta. Nta texla sammi tmun d la carte guichet, ɣas la teklikix f lbuṭuna ffɣen-d lflus. Ɣawi tinix. Zeg wass amezwaru tenna-yas: mma-nc ur tt-ttannayx ɣur-i taddart. Ɣir-i la chambre à coucher ifrax imeẓẓan. Ɣir-i la chambre à coucher tinu. Ṣṣalun. Toilette. Kuzina. Mani ɣa c-ix mma-nc? Les toilettes. Iyih. Zeg wass am t-id tessegma d am yan uɛerrim ani takmili ẓẓiɣ-t ssufɣ-t ɣer berra. Iddu nta ɣer may-s. Inna-yas: Mma-nu, cem dɣi tezrid lḥayat-nnem, tyid dɣi tafeqqirt, tecfa dig-m lixra lɛerbun. Dɣi, nekkin sulx meẓẓix nekk d tmeṭṭut-inu d warraw-inu, ur ɣir-m iqqim wansa inger-ax. Ɛli wasa ma ra teddud ak m-awix ɣer dar lɛajaza, neɣ da tensd di ccariɛ, maci muckil. Ad tinid ttellaja ay d-issufeɣ ad d-yawi tan yaḍen. Ad urid may-s ayenna. Day tmulit, day tsi teffeɣ. Nta aryaz, nta tameṭṭut, ur nessin dɣi ma id-iyan aryaz. Id Ɛebdelqader Lmusṭac, ma tsawsan taɣerḍayt. Ijen ucamxa d ameqqran x tnaẓurt-nneɣ. Layla, sketch amezwa, yeɛdub aẓ zi yemmam. Niɣ lla, Ḥasan? Rxu, azay mtaɣ n ci n ḥajt. Ad ay tessiwred x temɣarin n zzman, timɣarin n yiḍ-a. Wah? Merḥba. Ma m-inix? Cḥal aya da teqqen tmeṭṭut tajellabit dig-s tirut, taɣzi la terrus ɣer s wacar. Dɣi da teqqen tajellabit la tettaweḍ nnag n ufud. Ad tinid tfesseḍ f lmas tameẓẓan. Ha tiɛyalin n zman. Awi tinix. Da tekkat udem s zzit tabeldit, alli ar itqeṭṭar. Ti taẓult, ti lḥenni, ar tecɛal, imci. Tiɛyalin n dɣi, da tekkat la couche amezwaru n ṣṣbaɣa, alli zwu. Tewt la couche wis sin n lgrifi, alli zwu. Tzayd la couche yaḍen n jjir. La tekkat lmerṭub uxlaṣ. Ur ssind id udem ayenna ɣur-s ma d ayadir. Unna iqelben ad yannay id ayadir ma d udem ayenna ɣur-s. Tiɛyalin, tessegma-y accar. Anit? Mc ac tewwet aggayn, ad ac-tgrud mɣer berra. Inna-c da tettasi qerra iḍuḍan, da tegga inna-c rrijim, da tetta ɣas iḥecref n umuqqnin. Tegga rrijim, inna-c teggud ad tuzur, mc as-tyid ad tt-yawi uzgu. Ha tiɛyalin n zman, inna-c tid wasa aɣ ax-yarun, aɣ ax-issegmin, inna-c tid ay d-iyan wasa tiɛyalin n imal, tiɛyalin n zman. Da ttaru 16 al 30, ula d tisin id tameṭṭut ma d tawnint. Da sen-tegga yuk tama n yuk. Yuk n wusu, d yuk n uɣamis. Akked ismawen-nsen la dig-sen tɣalaḍ. Ur da ttisin man dig-sen isem-nnes Ḥeddu mad Ḥmad. Ad tmjemmaɛ d yiwn: aha, man dig-sen ayen, id Ḥeddu ayen? Ruḥ a yemma-nu, id Ɛli aya. Tessin awd isman-nsen. Tameṭṭut n zman. Tameṭṭut-nni tnestit, tanemmirt-nnes. Tanemmirt ula kemmin, wa mac ḥetta timɣarin n zman, الله يعمرها دار, ntnin ad aɣ-isimɣuren aylliɣ nckad, walakin ḥetta timɣarin n ɣilad, ḥetta ntnti fulkin. Mac ur i-tennit yat lqaḍya, ur akk tennit amarg. Merḥba. Ad kem isserbeḥ Rebbi. Oy, hada gawr, zayd, merḥba. Inas, inas. Inas, inas, ma iriɣ, ma iriɣ, ma iriɣ ad as-iɣ i Ḥasan, ad as-iɣ i zzman. Unna ur yufin, unna ur yufin, unna ur yufin, wa ɣas iciwen ad itmun. Inas, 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 ma iriɣ, ma iriɣ, ma iriɣ ad as-iɣ i zzman, ad as-iɣ i zzman. Ddunit ur itrid, ddunit ur itrid, ddunit ur itrid, ur tiweṭṭid lmut. Inas, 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 ma iriɣ, ma iriɣ, ma iriɣ ad as-iɣ i zzman. Imanayin, imanayin, rad awen-iniɣ ar ddur yaḍni, إن شاء الله, ɣ ammas n usayes n Rzu ɣ lqahwa d unaẓur. Ar ddur yaḍni, إن شاء الله, iɣ t-inna Rebbi. برك، مرحبا بك.